जोहार होरमा कुँड़ुख़ारिन, कुँड़ुख़ एजुकेशनल चैनल नू निमन होरमारिन स्वागत नन्दन। इन्ना नाम बिड़दो बक यानी उल्टा शब्द के बारे नू अख़आ गे चिहुट ननोन। कुँड़ुख़ बक हिंदी रूपांतरण। इसन ओन तरा कुँड़ुख़ नू उल्टा शब्द चिच्चका रई, ओन तरा हिंदी नू उल्टा शब्द चिच्चका रई। तो दगे नाम स्टार्ट नन्दत। मेच्छा, मेच्छा के मनी नटरा। और इसन बगल नू मेरा शब्द लिखचका रई, मेच्छा मने लंबा और अदिक विलोम शब्द मनी नटा। तो दगे एन शुरू ते एक बार बचा के मेन्तादन होरमारिन। मेच्छा नटरा, मेच्छा नटरी, मोट पतला, चिउस कंजूस, गुमसुम बकबक, नटखट सोझ सिधा, चैन दुखे, नुरदना खसखस, निंदका आधे, एकअम बेसे दौले, फैलरका सुकड़रका, खैका खेना, उल्लका तेबरका, इज्जका गड़रका, एड़पा भितरे एड़पा बहरी, चक्कड़ चिरंगा, मनखा कड़ी, जुक्की बाऊ बग्गे बाऊ, खसी पठिया, लूरगर बेलूरा, मेसरका छिंडरका, ठकना सचे, पुना पच्चा, हेद्दे गेच्छा, बिड़ना एक, बेस मलदव। तो ईद बक रहचा, अदही बिड़दो बक रहचा। तो जे इसन बाचकन, अदही दिम इसन बगल नू हिंदी प्रारूप नू चिच्चका रई। तो एकदा ही समझ नू मल बरओ, अदिन इसन बगल नू एरा के बुझुरआ गे चिहुट ननके। और कोड़े लग्गो होले ई चैनल सब्सक्राइब, लाइक ननके चिके। दव उल्ला होरमारिन।